Inb'utz ajk'in pak'ab'ox, ajkanseyajox, ajkanwa'rox, ixiktakox, winikox, xe' war iwiro'n tama e k'ech me'ynob' ira. Nik'ab'a' ja'x Rosalina Álvarez López, ajkanseyaje'n tama e Morwa'r Ojroner Ch'orti'. Era axin kak'eche inte'yx kanwa'r takarox, xe' kaware k'ab'arir komonir. Tama e nakpat ojroner kaware sustantivos comunes. Kakay. Tun, tun. Tama e nakpat ojroner kaware piedra. Ak'ach, ak'ach. Tama e nakpat ojroner kaware gallina. Chitam, chitam. Tama e nakpat ojroner kaware cerdo. Tyo'b', tyo'b'. Árboles. Otot, otot. Tama e nakpat ojroner kaware casa. Si', si'. Tama e nakpat ojroner kaware leña. Mis, mis. Tama e nakpat ojroner kaware gato. Tz'i', tz'i'. Tama e nakpat ojroner kaware perro. Chuch, chuch. Tama e nakpat ojroner kaware ardilla. Mut, mut. Tama e nakpat ojroner kaware pájaro. K'ajn, k'ajn. Tama e nakpat ojroner kaware silla. K'ek'arar, k'ek'arar. Tama e nakpat ojroner kaware puerta. Atz'am, atz'am. Tama e nakpat ojroner kaware sal. Chinam, chinam. Tama e nakpat ojroner kaware pueblo. Xukur, xukur. Tama e nakpat ojroner kaware río. Pachja', pachja'. Tama e nakpat ojroner kaware pato. Pik, pik. Tama e nakpat ojroner kaware vestido. Pak'ab'ox xe' war iwiro'n tama e k'ech me'ynob' ira, kach'ijsik, kak'ek'ojsik kawojroner ch'orti', twa' kakanse e pak'ab'ob' yi e b'ik'it maxtakob', twa' ma'chi kawakta asatpa. Jay k'ani ixkano me'yra tama e ojroner ch'orti', uyub'i ipojro'n tama e Facebook Morwa'r Ojroner Ch'orti', o b'an ub'an tama e TikTok ALMG_ch'orti'. Ch'ajb'e'yx, chikento.